E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī, hepetoma ʻāpī, hepetoma ʻāpī ra, e tuatāpaparaʻa ʻāpī atoʻa ia tā tātou. Haʻamāuruuru tātou i te Atua i te niniʻiraʻa mai i teie mahana vārua, nā roto mai i tōna ra mau tāvini e tae roa mai ia tātou nei. Nō reira, hoa here mā, fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, nā mua roa te tāpaʻo aroha o tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ia ʻo Mauna, e te tāpaʻo aroha tō tātou nei taeaʻe Anselme tā tātou i te arau ē, e ʻo ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te reni haʻapurororaʻa. ʻO vau ia tē rauti atu, ʻoia hoʻi Losam Q Adeline, nō te mea tei ʻore i ʻite mai ia mātou. E tō tātou taeaʻe atoʻa ia tāvini ʻo Anselme Te Tauru. Te mōihaʻa tā ʻoutou i māʻiti nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, teie tuatāpaparaʻa a Te Reo o te Tiʻaturiraʻa a te ʻĀtavini te mahana hitu, e te vāhi tā ʻoutou i māʻiti nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha pāʻatoʻa, tā mātou e faʻatae atu nei ia ʻoutou. Noa atu ē tei rāpae au aʻe o te Pōrīnetia, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha. Fāriʻi nei vau i tō tātou nei taeaʻe Anselme. Te taeaʻe Anselme, ʻia ora na. ʻOia, māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, ʻia ora na, te fārerei-faʻahou-raʻa i roto i teie hepetoma ʻāpī tā tātou e ʻōmua nei, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i teie tuhaʻa nei. ʻIa ora na atoʻa e te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. ʻIa ora na ʻoutou pāʻatoʻa, te huiraʻatira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei te tuatāpaparaʻa, ʻo tō te mau motu ātea, e tae noa mai i niʻa mataʻi nei, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Hoa here mā, tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie tuata, faʻaʻite atu ra ia, tāhōʻē te raʻi e te fenua. Te Metia i roto i te Firipi e te Torota. Tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie tuata, mai te ʻāvaʻe Tenuare, Fepuare, e tae atu i te ʻāvaʻe nō Māti. E tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia ia, faʻahauraʻa e te tiʻaturiraʻa. Hou rā tātou e haere atu i mua, tē faʻaoti atu nei vau i tō tātou nei pureraʻa. ʻIa nehenehe te Vārua Maitaʻi o te Atua ʻia pārahi mai i tō pīhaʻi tātou, e ʻia arataʻi i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Māuruuru, e pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Metua here i te raʻi teitei, haʻamāuruuru mātou ia ʻoe nō teie fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou, e vauvau atu i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, e nō te mau taeaʻe tuahine e ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa. Tō mātou Metua here, māuruuru nō teie māʻa vārua tā hōroʻa mai nā mātou, e tā mātou ra tāparuraʻa ia ʻoe, ʻia nehenehe te mana o tō ʻoe ra Vārua ʻia arataʻi i teie tuatāpaparaʻa, te maitaʻi e te hau, ia au i tō ʻoe ra hinaʻaro. Tāmā mai rā ʻoe tā mātou nei hapa, i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. Hoa here mā, mai tei parau atu, tā tātou nei tumu parau nō teie hepetoma, faʻahauraʻa e te tiʻaturiraʻa. ʻUa riro te Pīpīria ei puta faʻahauraʻa e te tiʻaturiraʻa. E tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma, tei roto i te Torinetia 2, i te pene 5, i te ʻīrava 21. Torinetia 2, pene 5, ʻīrava 21. Tēnā ora te taiʻoraʻa. ʻUa faʻariro hoʻi ʻoia iāna i tei ʻore i ʻite i te hara ra, ei tāraʻehara nā tātou. ʻIa faʻarirohia tātou ei feiā parautiʻa i te aro o te Atua iāna ra. Taiʻo atu ā vau, ʻua faʻariro hoʻi ʻoia iāna i tei ʻore i ʻite i te hara ra, ei tāraʻehara nā tātou, ʻia faʻarirohia tātou ei feiā parautiʻa i te aro o te Atua iāna ra. Te taeaʻe Anselme, ia au i te Pīpīria, nā vai te faʻahauraʻa mātāmua i rave? E aha te auraʻa te mau parau e ʻitehia ra i roto i te ʻīrava tumu? E nāhea ʻia māramarama i te nātura mono o te tātauro? Māuruuru te taeaʻe Anselme. ʻOia mau tuahine Adeline, māuruuru. Te uiraʻa nā vai paʻi te faʻahauraʻa i faʻatupu, e nō hea mai ïa, ʻaita atu hoʻi e pāhonoraʻa pāpū maitaʻi, e ʻere nō roto mai te taʻata, nō te raʻi mai te reira. Nō te raʻi, ʻo te Atua te hinaʻaro e faʻahau mai iā tātou te taʻata nei ʻo tei rave i te hara. Teie te tahi ʻīrava e tāpeʻa mai nō tātou, roto paʻi i te manaʻo. Terā hoʻi ïa roto i te Ioane i te pene 3 i te ʻīrava 16. I aroha mai te Atua i tō te ao, e ua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. Terā te faʻahauraʻa, te parau ra vau, nō niʻa mai te raʻi, nō ʻō mai te Atua Metua ra. I roto i teie faʻahauraʻa, terā ïa, ua hōroʻa mai ʻoia i tāna tamaiti fānau tahi. E aha te tumu? ʻIa ʻore ʻia pohe te feiā e faʻaroʻo iāna ra, ʻia noaʻa rā te ora mure ʻore. Terā ïa faʻahauraʻa tā te Atua e hōroʻa, pūpū mai ra nō tātou te taʻata nei, terā ora mure ʻore, nā roto iā Ietu, tāna tamaiti e fānau tahi. ʻIa au i roto i te ʻīrava, e hiʻo nei mai tātou i roto i te Roma atoʻa i te pene 3, te ʻīrava 24 tae mai 25, tē faʻaʻitehia ra paʻi te nātura ra o te taʻata, te huru o te taʻata tā te Atua i hāmani. ʻĪrava 24 e 25, tē nā ʻō ra, i tiʻa noa hia mai ïa e tōna ra aroha mau, ʻoia hoʻi te aroha o te Atua, i te ora e vai te Metia ra iā Ietu. Nō reira, te faʻahauraʻa, nō ʻō mai te Atua Metua ra, nā roto mai iā Ietu, ʻia au terā ʻīrava roto i te Ioane. I roto i te ʻīrava 25, nā ʻō ra, ʻo tā te Atua i tuʻu mai, e faʻaʻite, ʻia tiʻaturi i tōna ra toto, e faʻaʻiteraʻa mai i tāna ra parautiʻa, i te faʻaʻoreraʻa i te mau hara i ravehia i mūtaʻa iho ra, i te faʻaoromaʻiraʻa o te Atua ra. Nō reira, te Atua tei faʻaoromaʻi, ʻoia tei rave teie faʻahauraʻa. Teie, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō tātou, i roto i te Korinetia 2, pene 5, ʻīrava 21, tē nā ʻō ra ē, ʻua faʻariro hoʻi ʻoia, ʻoia tei faʻariro, ʻo te Atua Metua. ʻUa faʻariro hoʻi ʻoia te Atua Metua iāna, ʻo vai terā iāna, ʻo Ietu ïa. ʻOia hoʻi, ʻua faʻariro te Atua Metua iā Ietu, iā Ietu Metia, ʻo tei ʻore i ʻite i te hara. Tō Ietu haereraʻa mai i te fenua nei. Fānauhia mai ʻoia mai te ʻaiū i te huru i roto i te faito o te taʻata, ʻua rave ʻoia i te tiʻaraʻa o te taʻata, ʻaita rā i rave i te hara. Hoʻi, tuʻuhia mai ʻoia teie tama, tei ʻore roa i te hara, e ʻo tei riro mai i muri aʻe, ei tāraʻehara nā tātou. Nāna e amo, nāna e tātaʻi i tā tātou mau hara. E terā, tē ʻite ra ānei tātou terā faʻahauraʻa tā te Atua e rave ra, ʻaita i faʻahepo mai nei iā tātou, ʻo tuʻuhia ra te hopoiʻa i niʻa i tāna tamaiti fānau tahi ʻo Ietu, tei ʻore i rave i te hara. ʻOia tei riro ei tāraʻehara nā tātou, tātou te taʻata hara nei. E au faʻahohonu paha tātou terā manaʻo, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu, teie tama a te Atua, tei ʻore i rave i te hara, ʻo tātou te taʻata hara, ʻo tei rave i te ʻino, ʻo tei taiva i te Atua, ʻo ʻōna rā tei faʻarirohia ei taʻata hara, e haʻo, ei faʻaoraraʻa, ei tāmāraʻa iā tātou i tā tātou mau hara. E ō ra ānei te reira feruriraʻa i roto iā tātou, tē hiʻo ra ānei tātou, te faʻahauraʻa tā te Atua i rave nō tātou te taʻata nei. E aha te tumu, tē nā ʻō ra te pue toeʻa o te ʻīrava, ʻia faʻarirohia tātou ei feiā parautiʻa i te aro o te Atua. ʻA tae hoʻi ē, te aroha o te Atua, e teie faʻahauraʻa tā te Atua i rave, ʻaita ʻoia i paraparau noa mai, ʻua tae roa ra i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, tei ʻore i rave i te hara, faʻarirohia atu ra mai te, ei taʻata hara. ʻO ʻoia tei ʻore i rave i te hara, ʻeita e au iāna te pohe. ʻUa nehenehe rā ʻoia ʻia faʻariro hoʻi mai te taʻata hara ra te huru, e ʻoia tei fāriʻi i te pohe, ei tāraʻehara nō tātou, ei faʻariroraʻa mai iā tātou te taʻata hara nei, ei feiā parautiʻa i mua i te aro o te Atua. Terā ïa te faito, te faʻahauraʻa, e te manaʻo tā e nehenehe e tātara mai i teie parau nō te faʻahauraʻa tā te Atua i rave. Nō reira, ʻo tātou te feiā hara, ʻo tātou te au te pohe, tei fāriʻi i teie pohe. ʻO Ietu rā tei amo i taua hopoiʻa ra, i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa, i niʻa i tō tāua tiʻaraʻa, e nō tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei. E te pohe tā Ietu i amo, nō te mau taʻata atoʻa ʻati tiʻa e teie nei ao, ʻoia hoʻi ʻati tiʻa e teie nei paraneta. Mai te poro toʻetoʻe, e te pae ʻapatoʻerau, i tae mai te pae ʻapatoʻa, mai te hitiʻa o te rā, tae atu i te toʻoʻa o te rā, te mau taʻata atoʻa e parahi ra i te fenua nei, ʻua pohe, ʻua fāriʻi Ietu i te amo i te reira hopoiʻa, nō tātou pāʻatoʻa nei. Nō ʻoe atoʻa te taʻata Pōrīnetia, nō tātou atoʻa te taʻata māʻohi nei, ʻua fāriʻi atoʻa Ietu i te reira, nō tātou, ʻoia te tāraʻehara i tā tātou hara nei. Te tahi ā manaʻo atu, tuahine Adeline, i te ʻīrava tumu tā tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam. ʻUa haere mā, faʻaʻitehia i muri aʻe i tā tātou mau ʻohipa ʻino. ʻAore rā, faʻahauhia i muri aʻe i tā tātou mau ʻohipa ʻino. Tā tātou taiʻoraʻa, tō roto i te Torota i te pene 1, tā tātou ïa tuatāpaparaʻa i teie mahana. Torota pene 1, ʻīrava 21 e 22, tē nā ʻō ra 21. ʻO ʻoutou hoʻi, ʻo tei taʻa ʻē i mūtaʻa iho, e te ʻenemi hoʻi i tō ʻoutou ʻāʻau, i te parau ʻino ra, ua faʻaʻitehia ïa e ana i teie nei. I tōna ra, ʻīrava 22, i tōna ra pohe, i te tino taʻata nōna ra, ʻia tuʻu ʻoia ia ʻoutou mā te maitaʻi, e te hapa ʻore, e te pariraʻa ʻore i mua i tāna aro. ʻEfetia pene 5 ʻīrava 27, tē nā ʻō ra, ʻia tuʻu ʻoia iāna i mua i tāna aro, ei ʻētāretia hinuhinu, mā te pōraʻa ʻore, e te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru, ʻia moʻa rā e te ʻino ʻore. Taeaʻe Sam, mea nāhea te taʻata i te faʻahauraʻahia i muri aʻe i tāna mau ʻohipa ʻino? Māuruuru. ʻOia nei te tuahine Adeline, ʻia au paʻi te mau ʻīrava e hōroʻahia mai i roto i teie tuhaʻa nei, terā Torotai te pene 1, ʻīrava 21, tē nā ʻō ra, ʻo ʻoutou hoʻi, ʻo tei taʻa ʻē i mūtaʻa iho ra, e te ʻenemi hoʻi i tō ʻoutou ʻāʻau i te parau ʻino, ua faʻaʻitehia ia e ana i teie nei. Teie nei, te taime te taʻata topa i te hara, ua taʻa ʻē, ua riro ia e taʻata ʻē i mua i te Atua, ʻōna tei faʻataʻa ʻē iāna i te Atua. E haʻamanaʻo ra tātou, te taime paʻi ʻo Atamu ʻo Eva i hara ai, tāpuni ihora rāua. Faʻataʻa ʻē atura rāua i te Atua. E hinaʻaro atura e haʻamoʻe ia rāua i mua i te aro o te Atua. ʻO te Atua rā, roto ia i te reira fifi, ʻo te hopoiʻa atoʻa ia tā te mau taʻata atoʻa e fāriʻi. ʻO te Atua rā tei haere mai i roto i te ʻō, ʻo tei ʻimi mai ia Atamu i te nāʻōraʻa mai e, e Atamu, e tei hea ʻoe? Te Atua tei ʻimi mai i te taʻata nei. Hōʻē ā parau nō tātou i teie mahana nei, ua taʻa ʻē roa tātou i te Atua, te Atua tei haere mai e ʻimi ai ia tātou, ʻia faʻahoʻi ia tātou i te ʻutuāfare, i te ʻō i ʻĒtene ra. Nō reira, te reira ʻohipa, tei ia tātou atoʻa te pāhonoraʻa i te reira. Teie nei, mea nāhea rā ʻoia i te faʻahauraʻa ia tātou? I roto i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra, i tōna ra pohe, i te tino taʻata. ʻOia hoʻi taua tamaiti tā tātou e faʻahiti atu iho nei, ʻo Ietu Metia, ua haere mai ʻoia, ua pohe roa. I roto i tōna tino, te tino, te nātura taʻata tāna i fāriʻi i te rave, ua pohe roa. Ua ʻatutu te reira parau, e te mau taʻata atoʻa e ʻati aʻe teie nei ao, ua faʻaroʻo rātou i te reira parau, ua hiʻo rātou i te reira parau, nō Ietu tei pohe i te tātauro. ʻIa tuʻu ʻoia ia ʻoutou, mā te maitaʻi, e te hapa ʻore, e te pariraʻa ʻore i mua i te aro o te Atua. Nō reira, ʻohipa ia tā te Atua i faʻatupu, tā Ietu, Atua i faʻatupu, teie faʻahauraʻa, e faʻaʻitehia mai ia tātou nei. I roto i te ʻEfetia i te pene 5, ʻīrava 27, tē nā ʻō ra, ʻia tuʻu ʻoia iāna, i mua i tāna aro, ei ʻētāretia hinuhinu mā te pōraʻa ʻore. Teie ʻohipa tā Ietu i rave, teie hopoiʻa, teie tāraʻehara tā Ietu i fāriʻi, ʻia nehenehe te taʻata e fāriʻi ia Ietu, te taʻata e fāriu atu i niʻa iho ia Ietu, ʻia riro ʻoia e taʻata hapa ʻore, e te pariraʻa ʻore i mua i te aro o te Atua. ʻOia hoʻi, tei fāriʻi ia Ietu ra, e ʻo te ʻētāretia a Ietu Metia, fāriʻi hei pōraʻa ʻore, ʻia nehenehe ʻoia ʻia maitaʻi i mua i te Atua. Tē nā ʻō ra, ʻia tuʻu ʻoia iāna, i mua i tāna aro, ei ʻētāretia hinuhinu, mā te pōraʻa ʻore, e te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru. ʻIa moʻa rā e te ʻino ʻore ra. Nō reira, te ʻohipa ia tā te Atua i rave, tā Ietu i amo atoʻa nō tātou te taʻata nei. Terā ia te faʻanahoraʻa, tei hōroʻahia mai nō tātou i teie mahana, e fāriʻi ānei, e tiʻa ra ia tātou ʻia fāriʻi i te reira, nō te mea te aroha o te Atua, tei pūpū mai i te reira, e maitaʻi nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi faʻahou i roto i te Atua. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, i roto i tā tātou faʻaotiraʻa, i roto i tā tātou ʻimiraʻa, e te fāriʻiraʻa hoʻi i tāna parau, ei arataʻi, ei haʻapiʻi atoʻa nō tātou i teie mahana nei. Taime tē ora ra tātou, e rave i te faʻaotiraʻa, nō te hoʻi i te Atua ra. Te tahi manaʻo, te tuahine Adeline, māuruuru. Te taeaʻe Sam. ʻO ʻoutou hoʻi, ʻoutou hoʻi i tāmau maite i te faʻaroʻo. ʻOutou hoʻi i tāmau maite i te faʻaroʻo. Torotai pene 1, ʻīrava 23. Tē nā ʻō ra. ʻOutou hoʻi i tāmau maite i te faʻaroʻo, e ʻua tātumu, e ʻua mau maite, e ʻaore i ʻaueue i te tiʻaturiraʻa a te ʻevaneria nei, tā ʻoutou i faʻaroʻo aʻe nei, e i te haerehia i te taʻata atoʻa i raro aʻe i teie nei raʻi, te ʻevaneria i faʻarirohia ai, i faʻarirohia ai au nei ʻo Pauro ei ʻorometua. Taeaʻe Anselme, ʻia manaʻo anaʻe ʻoe, e aha tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite nā roto i teie parau ʻua tātumu ʻe ʻua mau maite i roto i te faʻaroʻo. Nō tātou i teie tau, nō te mea, nō tātou i teie tau, e mea faufaʻa ānei te reira, e nō te aha e mea faufaʻa ʻia tātumu, ʻe ʻia mau maite i roto i te faʻaroʻo. Māuruuru. ʻOia mau, tuahine Adeline, e māuruuru te mau faʻaararaʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra. E i roto i te Torota pene 1 ʻīrava 23, te mau ra te manaʻo i niʻa i teie taʻo tātumu. E au, e au mau maitaʻi. E aha te manaʻo e vai ra i ʻō nei, ʻaore ra, e aha te auraʻa teie parau tātumu? E parau mau ra tuahine Adeline, ʻaita tātou e faʻaʻohipa rahi nei i teie taʻo, teie parau tātumu. Teie nei, ʻia hiʻo ra tātou roto i te mau tātararaʻa atu, roto ānei i te reo farāni, reo Paratāne, e te faʻahiti ra te parau nō te tātumu, maori rā, te haʻamauraʻa i te hōʻē niu. Te hōʻē mea, tātou ʻia patu anaʻe tātou i te fare i teie mahana, mau fare teitei, e au tōna niu, tōna vairaʻa, e mea pāpū, e mea ʻāueue ʻore, e te ʻetaʻeta, e nehenehe te hōʻē ʻohipa ʻia patuhia mā te tiʻaturiraʻa e mau maitaʻi te reira. Nō reira, ʻoia hoʻi, ʻia haʻapaʻarihia te niu, ʻaore ra, te mau hāmaniraʻa, ʻia haʻamauhia nei te hōʻē niu pāpū maitaʻi e te paʻari. E aha ia tōna parau? Tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa, e au ʻia haʻamauhia nei te hōʻē papa paʻari maitaʻi. E roto i te Mataio i te pene 7, ʻīrava 25, tē ʻite ra tātou terā parabole, tē vai ra te taʻata tē patu tōna fare, tōna oraraʻa i niʻa i te one. ʻIa tae mai te vero, tae mai te mataʻi, e pūrehu ia te fare, nō te mea ʻaita tōna mauraʻa. ʻAreʻa rā te taʻata i patu i tōna ʻutuāfare, tōna fare i niʻa i te papa mau, te vāhi paʻari, e tae mai te vero, e tae mai te fifi, e tae mai te vaipuʻe, e mau pāpū ʻōna, nō te mea tei niʻa i te papa. Teie nei, e aha ia te manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e hōroʻa mai nō tātou? ʻO ʻoutou hoʻi, tāmau maitaʻi i te faʻaroʻo, tō tātou faʻaroʻo, terā faʻaroʻo, terā tiʻaturiraʻa, ʻia haʻamauhia ʻōna nei i te hōʻē papa. ʻO vai paʻi ia te papa tā tātou e ʻimi, tā tātou e fāriʻi, e riro haʻamau ai tō tātou tiʻaturiraʻa, e haʻamau ai te niu o tō tātou faʻaroʻo, tā tātou e tīaʻi ra. ʻAita atu ia niu pāpū maitaʻi, maori rā ʻo Ietu Metia. E haʻamanaʻo anaʻe, hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo tātou, ia Iteraera i haere mai i rāpae i ʻAifiti. Te parau ra, ʻua riro mai teie mato, e reira e noaʻa mai ai te popena a Iteraera, e te parau ra Pauro, taua mato ra, taua papa ra, ʻo te Metia ia. E nō tātou i teie mahana ʻia haʻamau atoʻahia tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te hōʻē papa paʻari maitaʻi. E ʻaita atu papa paʻari maitaʻi, maori rā ʻo Ietu Metia. E vai atoʻa e niu, tō ʻoe faʻaroʻo, tō ʻoe tiʻaturiraʻa, i niʻa i te vāhi paʻari, te hōʻē niu pāpū maitaʻi, e tae mai te vero, e tae mai te vaipuʻe, e tae mai te mau mataʻi rorofaʻi, e mau pāpū faʻaroʻo. E te uiraʻa nā reira, e mea faufaʻa rahi ānei nō tātou i teie mahana? ʻOia mau, te tuahine Adeline, e uiraʻa, māuruuru terā uiraʻa, ʻaita atu mea faufaʻa ʻē nō tātou i teie mahana. E aha te tumu? Nō te mea, e rave rahi te mau haʻapiʻiraʻa, e rave rahi te mau manaʻo e hōroʻahia ra i teie mahana nei, e rave rahi te mau mea e haʻamauhia ra i teie mahana nei. E ʻua faʻaara atoʻa mai Ietu, roto i te Mataio i te pene 24, e ara maitaʻi ʻoutou, e ʻeiaha ʻia riro ʻē te manaʻo, e tae mai hoʻi te mau Metia haʻavare, mau perofeta haʻavare, i te parau ra ē, ʻo vau te Metia. Nō reira, e mea faufaʻa rahi nō tātou, ʻia tātumu i tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa, i niʻa iho ia Ietu Metia. ʻIa pāpū maitaʻi atoʻa ra tātou, ia Ietu Metia nō Nazareta, tei pohe nei te tātauro, ei tāraʻehara, nō ʻoe, nōʻu, e nō te mau taʻata atoʻa. E rave rahi te rave maitaʻi o Ietu, ʻo? ʻO te reira mau ānei, hōʻē anaʻe Ietu. Tei fāriʻi i roto i tōna oraraʻa, tei amo i te mau hōpoiʻa atoʻa, te mau fifi atoʻa, e tae roa atu i niʻa i te tātauro, e ʻua pohe roa i niʻa i te tātauro. Hōʻē anaʻe, ʻaita e piti. Nō reira, ʻaita hōʻē taʻata, e te tahi vāhi manaʻo, manaʻo noa atoʻa, ʻaita e taʻata i te pae tino nei, e nehenehe e roʻe mai te reira tiʻaturi, te reira tiʻaraʻa. Nō reira, haʻamau ana tō tātou faʻaroʻo, ʻia tātumuhia, e te au maitaʻi, i niʻa iā Ietu Metia nō Nazareta, tei pohe nei i te tātauro, e te tuhi roto i te menemā, ʻo tei tiʻa faʻahou mai. Hau atu ā te faʻahiahia, nō te mea, teie mato, teie papa nei ʻo Ietu Metia, e vai ʻoia e a muri noa atu. Te tahi manaʻo, tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, hoa here mā, te tahi mau ʻīrava nō te haʻaravaʻi faʻahou atu ā i teie nei upoʻo parau ʻoutou hoʻi i tāmau maitaʻi te faʻaroʻo, tei roto i te Torota pene 2 ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, taʻa ʻē noa mai ā tōʻu tino nei, tei ʻo ʻoutou ā tōʻu vārua. I te ʻoaʻoaraʻa, i te hiʻoraʻa atu, i tā ʻoutou haʻapaʻo maitaʻi, e te pāpū o tō ʻoutou faʻaroʻo i te Metia ra. Efetia, pene 3 ʻīrava 17, tē nā ʻō atoʻa ra, ʻia parahi te Metia i roto i tō ʻoutou ʻāʻau i te faʻaroʻo, e ʻia ʻāʻāhia ʻoutou, e ʻia tumuhia i te hinaʻaro. Haere faʻahou tātou, tā tātou nei upoʻo parau, te ʻōpuaraʻa mure ʻore a te Atua. Te ʻōpuaraʻa mure ʻore a te Atua. Torota, pene 1, ʻīrava 24 e 25. 24, tē ʻoaʻoa nei au i tōʻu nei pohe iā ʻoutou i teie nei, e tē faʻatiʻa nei te pohe i te Metia, i te Metia nei, i toe iāʻu i tōʻu nei tino. Nō tōna ra hoʻi tino, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia nei ra. ʻĪrava 25, tei faʻarirohia vau nei ei ʻorometua ra, i te poroʻi a te Atua i tuʻuhia mai iāʻu, iā ʻoutou nei. ʻIa faʻaʻite hua vau i te parau a te Atua. Te taeaʻe Sam, e aha tā Paulo e parau ra nō niʻa i te mau mamae o tāna i faʻaʻoromaʻi nō te Metia? E aha te ʻōpuaraʻa mure ʻore a te Atua? Māuruuru. Tuahine Adeline, māuruuru. I roto paʻi i te manaʻo tā Paulo e faʻahiti ra i roto i te ʻīrava 24, Torota pene 1 ʻīrava 24, tē nā ʻō ra, tē ʻoaʻoa nei au i tōʻu nei pohe. Mea paʻari, mea hohonu, mea ʻāueue ʻore te tiʻaturiraʻa tō Paulo. E ʻia haʻamanaʻo anaʻe tātou, te taime i pāpaʻi ai ʻo Paulo i te mau ʻepitetore, i tō Efetia nei, tō Torota, e te tahi atu, e tō Firipi mā, tei roto ʻoia i te fare tāpeʻaraʻa. E ʻia au te mau haʻapiʻiraʻa e maʻiri aʻe nei, e ʻite tātou, ʻua haʻamāuiui, ʻua hāmani ʻinohia nā ʻo Paulo. E hia taime ʻoia e haruhia, tuʻuhia i roto i te fare tāpeʻaraʻa, e te taime tē parau ra, ʻua pehi atoʻa hia ʻōna i te ʻōfaʻi, e ʻua ora mai ra. E tōna manaʻo, tōna reo i te faʻahitiraʻa mai i teie nei, tē ʻoaʻoa nei au i tōʻu nei pohe. Mea pāpū terā tiʻaturiraʻa tō Paulo, mea pāpū terā faʻaroʻo tōna i roto iā Ietu Metia. E ʻia haʻamanaʻo atoʻa mai, nā reira faʻahaʻamanaʻo atoʻa, ʻo Paulo i mūtaʻa iho ra, taime ʻo Tauro noa ia ʻoia. Hāmani ʻino ʻōna ia te mau teretitiano, te mau pipi a Ietu, e mai iā Tetefano ra te huru, e terā taime tē ʻite ra ʻōna te faufaʻa, e te ora e vai ra i roto iā Ietu Metia, tē ʻoaʻoa nei ʻoia i te faʻaruru atoʻa ra i te mau fifi nei, nō te ʻāfaʻiraʻa i te ʻevaneria. E ʻoaʻoa nei au i tōʻu nei pohe iā ʻoutou i teie nei, nō te faʻaʻiteraʻa ia i te mau mero o te mau ʻĒtārētia, ʻoia hoʻi i Torota, i Firipi, ʻo tā tātou e tuatāpapa atu ā. E tē faʻatiʻa nei i te pohe o te Metia nei, i toe iāʻu i tōʻu nei tino. E te parau ra, te faʻahiti atoʻa ra Ietu, ʻoaʻoa ʻoutou, ʻia hāmani ʻinohia ʻoutou nō tōʻu nei iʻoa. Tā Paulo ia e amo ra i teie taime, e fāriʻi ra i te amo i teie taime nei, ʻōna e haʻamāuiuihia ra ʻōna, nō te aha te tumu, e aha te tumu, nō te mea tē faʻaʻite nei ʻoia i te ʻevaneria o Ietu Metia, i rotopū i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ʻo tē fāriʻi. E ʻua riro te reira ʻoaʻoa ra. E te piʻiraʻa atoʻa paʻi nō tātou, te tuahine Adeline, teie mahana nei, e faʻaruru ānei tātou, e fāriʻi ānei tātou, e ʻoaʻoa atoʻa ānei tātou, ʻia faʻaʻite i te ʻevaneria, e te parau ra Ietu, ʻua faʻaara mai Ietu, e hāmani ʻinohia ʻoutou nō tōʻu nei iʻoa. ʻOia hoʻi, te taime e faʻaʻitehia ai te ʻevaneria parau mau a Ietu Metia, mai roto mai i te pāpaʻiraʻa moʻa, tē vai ra te mau faʻahapahaparaʻa, te mau faʻaʻooʻoraʻa, mau tāhitohitoraʻa, i teie taime. Mea ʻua faʻaara atoʻa mai ra te Pīpīria, tē vai nei te hōʻē taime, e hāmani ʻinohia te feiā atoʻa e faʻaʻite i te ʻevaneria a Ietu Metia. Mai tā Paulo e fāriʻi ra. E tae atoʻa mai paha te reira, e tae mai rā te reira, e ʻoaʻoa ānei tāua, e fāriʻi ānei tātou i te reira mau hōpoiʻa, nō te iʻoa o Ietu Metia, nō te faʻaʻiteraʻa te hanahana o te Atua, te hanahana o Ietu Metia, e te hanahana o tāna pāpaʻiraʻa moʻa. E tiʻa iā tātou ʻia tauri pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia pērā te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia au tā Ietu i haʻapiʻi mai iā tātou. Nā reira, nō tōna ra hoʻi tino, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia nei ra. E piʻihia tātou ʻia faʻaʻite i te ʻevaneria, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa, ʻia fāriʻi i te tino o Ietu, e tomo roto i te tino o Ietu, te ʻĒtārētia, nō Ietu Metia, ʻeiaha rā nō te taʻata nei. E te ʻīrava 25, tē nā ʻō ra, tei faʻarirohia vau nei ei ʻorometua, i te poroʻi a te Atua i tuʻuhia mai iāʻu, iā ʻoutou nei. ʻIa faʻaʻite hua vau i te parau a te Atua. Terā te vāhi e ʻoaʻoahia ra e Paulo, nō te parau mau, nō te ʻevaneria a Ietu Metia, e te parau, te faʻateiteiraʻa i te iʻoa o Ietu Metia, i hāmani ʻinohia ai ʻoia. ʻUa tae ana i te faʻaʻoromaʻi, e tae roa, noa atu te mau tāpeʻaraʻa, e roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, e tae roa atu i te taime e pohe ai, ʻua fāriʻi, ʻua amo mai ʻo Paulo i te reira. Nō reira, te tahi manaʻo e tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, hoa here mā, tē ʻite ra tātou ē, te oraraʻa o Paulo i terā tau, tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, e tē ʻoaʻoa nei ʻoia i te faʻarururaʻa i teie nei mau hāmani ʻinoraʻa i niʻa iāna, nō te mea, nō te Metia ʻoia. Tātou i teie tau, ʻaita tātou e faʻaruru ra i te reira mai te reira roa te huru. Nō te mea e tiʻamāraʻa tō tātou, tē faʻaʻitehia mai nei iā tātou. E fānaʻo tō tātou i teie tau, nō te mea e rave rahi mau faʻanahoraʻa, nō te ʻāfaʻiraʻa i te parau a te Atua. Tā ʻoe te ʻaporaʻa mai i te parau a te Atua, e tiʻamāraʻa tō ʻoe i te māʻiti, e ʻaita rā tātou e faʻafānaʻo rahi roa ra, e haʻapaʻo maitaʻi roa ra i taua faʻanahoraʻa e tuʻuhia mai nei iā tātou. Nō reira, faʻaitoito anaʻe, nō te mea tae anaʻe te taime tau, mai tā Taniera pene 12 parau ra i te ʻīrava 1, e tae anaʻe taua taime ʻārepurepu ra, e reira paha, e reira tātou i ʻite ai ē, e aha mau, e aha te huru tō tātou faʻaroʻo i taua taime ra. Te taime, te tau manina, tē rave nei tātou i tā tātou faʻanahoraʻa a te Atua, mea e aha te faito tō tātou faʻaroʻo. Haere paha tātou i mua, te parau aro a te Atua i faʻaʻitehia. Te parau aro a te Atua i faʻaʻitehia. Torota pene 1, ʻīrava 26 e 27. ʻĪrava 26, i te parau aro i te ʻore, i te mau anotau, e te mau uʻi i mūtaʻa iho ra. ʻUa faʻaʻitehia mai rā i teie nei, i te feiā moʻa nōna ra. 27, ʻo tā te Atua ïa i hinaʻaro i te faʻaʻite, i te maitaʻi rahi hanahana o taua parau aro nei. I roto i te Etene ra, ʻoia hoʻi te Metia i roto iā ʻoutou, i noaʻa ai te manaʻo ora. Te taeaʻe Sam, e piti taime tō Pauro faʻahitiraʻa i te parau aro. E aha taua parau aro ra? Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. E, māuruuru tuahine Adeline, ʻoia mau, e parau aro, parau ʻite ʻore hia i te anotau i mūtaʻa iho ra. Terā te parau nō tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. E parau te reira ʻua faʻaʻitehia ana i mūtaʻa iho ra. ʻIa haʻamanaʻo vau te roto i te Tenete i te pene 3 ʻīrava 15. Te parau ïa nō Tenete pene 3 ʻīrava 15. Te taime nā taʻata mātāmua, Atamu ʻo Eva i topa i roto i te hara, ʻua tae mai hōʻē parau faʻaara, hōʻē parau fafau. Nā reira, e tuʻu hoʻi au i te au ʻore e riri ai ra iā ʻōrua o te vahine. E tō huaʻai, e tōna ra huaʻai, nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae. E parau teie, e roto i te ʻīrava, terā ʻīrava 15, tē faʻatae ra te Atua te parau i niʻa i te teni, terā ʻōfī tahito ra. Tōna faʻatururiraʻa iā Atamu rāua ʻo Eva. E tuʻu hoʻi au i te au ʻore e riri iā ʻōrua o te vahine. E roto i te huaʻai, te huaʻai o te ʻōfī, e te huaʻai o te vahine. E, nā te huaʻai rā o te vahine e haʻaparuparu te ʻāfiʻi o te ʻōfī, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae. E parau te reira, ʻaita paha i hīroʻa maitaʻihia, ʻaita i pāpū maitaʻihia, e aha paʻi te auraʻa teie manaʻo, e aha teie ʻevaneria mātāmua i te hōroʻaraʻa mai. E parau moʻe, tei ʻore i te pāpūhia. ʻIa tae mai ra i te anotau, e te mau uʻi i muri mai, ʻua faʻaʻitehia mai rā teie nei i te feiā moʻa nōna ra. ʻUa vaiiho mai, ʻua vai noa te reira parau, ʻua ʻite te mau pātereāreha, ʻua ʻite te mau hui ariʻi o terā tau, ʻua ʻite rā mau perofeta atoʻa, ʻua faʻaara rātou teie parau, mea ʻaita rā i haʻapaʻo maitaʻihia. Teie nei, e aha teie parau aro, parau aro, e aha teie parau moʻe ʻite ʻore hia, ʻaore rā pāpū ʻore hia i terā ra taime. Maori rā te parau ïa nō Ietu Metia. Ietu Metia, te parau nō tōna haere, Ietu Metia, roto i tōna tiʻaraʻa Atua. I vai na te roto i mātāmua ra. I te Atua ra hoʻi te roto, ʻo te Atua hoʻi te roto. I vai na ʻo Ietu roto i terā tiʻaraʻa Atua. ʻUa fāriʻi ra ʻoia, ʻia haere mai roto i te huru o te taʻata nei. ʻUa fānauhia ʻoia mai te taʻata ra te huru. E parau moʻe atoʻa te reira, parau pāpū ʻore atoʻa i mūtaʻa iho ra, parau ʻaore paʻi e hīroʻahia te taʻata, e tae roa mai te mahana nei, e māere nei ā te taʻata i te reira mau manaʻo. Te parau nō te pohe o Ietu. E pohe Ietu, e tāraʻehara nō tātou, taʻata hara nei. Nō reira, te parau nā hea te parau pohe Ietu, e hiʻo ïa tātou i te parau nō te tātauro. E ʻite ïa tātou, e ʻohipa i tupu nei te tātauro. E te parau ra i roto i te Torinetia 1, i te pene 1, ʻīrava 13, ʻua riro paʻi e tururiraʻa nō te ʻĀti Iuta, te parau nō te pohe o Ietu, e faʻatururiraʻa nō te ʻĀti Iuta, e ʻua riro rā ei parau maʻamaʻa nō te mau Hereni. E parau atoʻa teie, ʻaita e hīroʻa, ʻaita e māramarama maitaʻihia ra, ʻaita e pāpū maitaʻi ra. Teie nei, ʻua pohe Ietu, ʻua tuʻuhia Ietu i te menema, e te parau aro atoʻa, maori rā, ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu mai te pohe mai, e mata mai haʻi nō te feiā atoʻa e tiʻa faʻahou mai ra. Nō reira, teie parau aro, e au iā tātou ʻia pāpū atoʻa, ʻo Ietu Metia e ʻaita atu faʻanahoraʻa e noaʻa iā tātou te ora mure ʻore, i roto anaʻe iā Ietu, e iā Ietu Metia nō Natareta. Teie nei, ʻua riro atoʻa hoʻi, tē nā ʻō ra te pae hopeʻa o te ʻīrava 27, Torota pene 1 ʻīrava 27, ʻo tā te Atua ïa i hinaʻaro i te faʻaʻite, i te maitaʻi rahi hanahana o taua parau aro nei, i roto i te Etene ra, ʻoia hoʻi te Metia ra i roto iā ʻoutou. Mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here atoʻa e faʻaroʻo mai ra, teie te mea nei, e au tātou ʻia heheu, ʻia tuatāpapa, e ʻia faʻahohonu tō tātou parau, tō tātou manaʻo, i niʻa i te parau nō Ietu Metia, e hau atu iho ā rā tōna pohe, e tōna tiʻafaʻahouraʻa. Te reira te manuiaraʻa, te parau nō te faʻaoraraʻa, e mau faʻahauraʻa, tā te Atua i faʻanaho, i faʻaineine, e nō tātou te mahana nei, ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai. E vai ʻoia a muri noa atu, tei iā tātou ïa te fāriʻiraʻa, e te ʻoreraʻa e fāriʻi. Te poroʻi rā tā Paulo hinaʻaro e hōroʻa mai, tā te Pīpīria e hōroʻa mai nō tātou, fāriʻi anaʻe iā Ietu i roto i tō tātou ʻāʻau, e nāna e faʻatupu te mau ʻohipa atoʻa e au nō tō tātou ora mure ʻore. I roto anaʻe iā Ietu, e ʻaita i rāpae mai i te faʻanahoraʻa, tā mea tā faʻanahoraʻa, tā mea faʻanahoraʻa, noa atu e aha te mau arataʻi e tiʻa mai. ʻO Ietu anaʻe hōʻē te perofeta e te faʻaora parau mau e ʻaita atu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Te mana o te ʻevaneria, te mana o te ʻevaneria. Torota pene 1, ʻīrava 28 e 29. Tē taiʻo atu nei vau. 28. ʻO tā mātou e faʻaʻite haere nei, i te aʻoraʻa atu i te taʻata atoʻa, e te haʻapiʻiraʻa atu hoʻi i te taʻata atoʻa, i te mau parau paʻari atoʻa, ʻia pūpū mātou i te taʻata atoʻa, mā te nehenehe roa i te Metia ra iā Ietu. ʻĪrava 29, i ʻohipa atoʻa ai hoʻi au nei, i te tautoʻo maitaʻiraʻa, mā te pūai nōna, tāna e rave iho nei, mā te ʻuʻana i roto iāʻu nei ra. Taeaʻe Sam, i niʻa i te aha tō Paulo tiʻaturiraʻa, e nō te aha terā parau te taʻata atoʻa i faʻahitihia ai e toru ā taime i roto i te ʻīrava 28. E aha te mana o te ʻevaneria. Māuruuru. Te mana o te ʻevaneria. ʻOia, māuruuru tuahine Adeline. E aha tā Paulo hinaʻaro e faʻahiti nei. Mea pāpū mai te ʻīrava, hinaʻaro e taiʻo mai paha terā ʻīrava, Torota pene 1, haʻamata mai au te pae hopeʻa o terā ʻīrava 27. Tēnā, Torota, pene 1, e te ʻīrava 27, taiʻo paʻatoʻa atu vau. ʻO tā te Atua ïa i hinaʻaro i te faʻaʻite, i te maitaʻi rahi hanahana o taua parau ʻaro nei, i roto i te Etene, ʻoia hoʻi, te Metia i roto iā ʻoutou i noaʻa ai te manaʻo ora. I roto, ʻoia hoʻi te Metia, i roto iā ʻoutou noa e noaʻa ai te manaʻo ora. E roto i te ʻīrava 28, tā ʻoe i taiʻo mai nei, tēnā ʻo rā, ʻo tā mātou e faʻaʻite haere nei, ʻoia hoʻi ʻo Paulo e tōna mau taeaʻe, te mau poro ʻevaneria, mau ʻāpōsetolo atoʻa. ʻO tā mātou e faʻaʻite haere nei, i te aʻoraʻa atu, i te taʻata atoʻa. E faʻaʻite, e au ʻia faʻaʻitehia te mau taʻata atoʻa te parau nō Ietu Metia, ʻia noaʻa i roto, ʻia parahi i roto i te ʻāʻau taʻata. E tēnā ʻo rā, e aʻoraʻa atu te taʻata atoʻa. E te haʻapiʻiraʻa atu hoʻi, i te taʻata atoʻa, i te mau parau paʻari atoʻa. Te parau nō Ietu Metia, e au ʻia faʻaʻitehia nō te mau taʻata atoʻa. ʻEiaha nō te ʻōpū fētiʻi noa. ʻEiaha nō te hōʻē ʻētārētia noa, ʻia faʻaʻitehia rā nō te mau taʻata atoʻa ʻati i teie nei ao. E te toru o te tuhaʻa, tēnā ʻo rā, ʻia pūpū mātou i te taʻata atoʻa, mā te nehenehe roa i te Metia ra, iā Ietu. Nō reira, te mau taʻata atoʻa, ʻia fāfāhia rātou i te parau nā te Atua. ʻIa ʻite rātou i te mau haʻapiʻiraʻa, nō roto mai iā Ietu Metia. ʻIa nehenehe rātou, ʻia ineine atoʻa, nō te fāriʻiraʻa iā Ietu, e ʻia nehenehe Ietu ʻia parahi atoʻa i roto iā rātou. Nō reira, tē ʻite ra tātou i roto i te mau ʻīrava nei, tē hinaʻaro te Atua, e ʻere nō te hōʻē pae taʻata noa. E ʻere nō te hōʻē pupu taʻata noa, te hōʻē fenua noa. ʻIa hiʻo anaʻe paʻi tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 6. ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 6. Tēnā ʻo rā, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maʻueraʻa nā rōpū i te reva nei. Mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra. E pororaʻa atu i te feiā e parahi i te ao nei ra. I te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. Tuahine Adeline, teie parau nō Ietu Metia, ʻia faʻaʻitehia nō te mau taʻata atoʻa. E ʻere te parau nō te ʻēkālesia. ʻIa faʻahanahana i te ʻēkālesia, ʻo Iesu Mesia teie i faʻahanahanahia. ʻO ʻoia tē haere mai i roto i te nātura o te taʻata, tē pohe nō tātou te taʻata nei, ʻo te tiʻa faʻahou mai ra. Terā te mana tā tātou e ʻia faʻateitei, ʻia faʻahanahanahia. E ʻia faʻaʻitehia te reira i te mau taʻata atoʻa. ʻEiaha atoʻa rā nō te ʻite noa, nō te faʻaroʻo noa, ʻia haʻapaʻo atoʻa rā. Teie te faʻaroʻo mai o te feiā moʻa, tē tāpeʻa i te parau nā te Atua, tē haʻapaʻo i te parau nā te Atua, e te faʻaroʻo iā Iesu. ʻIa faʻaroʻo noa, tiʻaturi noa, e ora ʻia haʻapaʻo, e ʻia rave, ʻia ora atoʻa, mai tā Iesu e hōroʻa mai. E roto i teie ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai nei, te tuahine Adeline, ʻia faʻataehia te mau taʻata atoʻa, mea pāpū maitaʻi. Nō rātou ʻĪteraʻera mā, te tumu mātāmua i pāpaʻihia mai te mau parau nei, nō te nūnaʻa Hepera. Tā te Atua i faʻariro, e haʻamau te hōʻē faufaʻa iā ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe rātou ʻia fāriʻi, ʻeiaha rātou ʻia miʻimiʻi, ʻia tāpeʻa noa nō rātou anaʻe, ʻia haʻapurorohia i roto i te ao taʻatoʻa nei. E haʻamaitaʻi tātou i te Atua, e tuahine Adeline. Te matahiti 1700 tiʻahapa, ʻua tae mai taua ʻevaneria ra i Pōrīnetia nei. ʻUa faʻaroʻo tō tātou mau tupuna. ʻUa ʻite rātou i te reira, e tae roa mai i teie mahana nei, tē parauparau noa nei ā tātou i taua parau noa nei ā nō Iesu Mesia. E riro paha te tahi pae nā, ʻaita ʻua taoro te reira ʻāʻamu, ʻāʻamu tahito te reira, ʻāʻamu hāmani-noa-hia. ʻĀreʻa rā te parau tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, e hoʻi mai Iesu. ʻO Iesu i hoʻi i niʻa i te raʻi, e hoʻi faʻahou mai ʻoia, nō te faʻaoti-roa-raʻa te parau nō te faʻaoraraʻa o te taʻata nei. Teie mahana, tuahine Adeline, tē ora nei tātou, tē hepohepo nei, i roto i te mau ʻārepurepuraʻa o te mau ʻāʻamu o teie nei ao. Haʻapāpū mai ra te parau nā te Atua, ʻaita e ʻohipa nō te faʻaoti, e faʻatītīʻaifaro te oraraʻa o te taʻata i te ao nei, te paraneta taʻatoʻa, maori rā ʻo Iesu, ʻo tē hoʻi mai, mai roto mai i te mau ata o te raʻi. E faʻaoti hope roa ai i tāna ʻohipa. Nō reira, nā te Atua tātou tauturu mai, e te ʻīrava 29, i ʻohipa atoʻa ai hoʻi au nei, i te tautoʻo-maitaʻi-raʻa mā te pūai nōna, tāna e rave iho nei mā te ūʻana i roto iāʻu nei ra. Nō reira, rohi atoʻa anaʻe tātou, faʻaitoito anaʻe tātou, faʻaʻite i te mau parau nō Iesu Mesia. Tei pohe nō tātou ra, tē hoʻi, ʻo tē tiʻa faʻahou mai ra. Terā te vāhi faufaʻa rahi, tuahine Adeline. ʻUa pohe, e ʻua tiʻa faʻahou mai ra. E ʻua ʻite te mau taʻata, ʻua ʻite tāna mau pipi. E ʻua hoʻi i niʻa i te raʻi, mā te fafau mai ē, e hoʻi faʻahou mai ā vau. ʻEiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua e faʻaroʻo mai iāʻu, e rave rahi parahiraʻa i te fare taʻu Metua ra. E hoʻi mai au e rave iā ʻoutou, ei pīhaʻi atu ʻoutou iāʻu ra. Nō reira, te parau fafau ïa tā te pue haʻapiʻiraʻa tā Paulo e hōroʻa mai nei, nō tātou atoʻa i teie mahana nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, hoa here mā, tē piri atu ra tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tuatāpapa mai nei tātou i te tumu parau o teie nei hepetoma, ʻoia hoʻi te faʻahauraʻa e te tiʻaturiraʻa. Faʻahauraʻa ia tātou i roto i te ʻino, faʻahauraʻa mai i te Mesia, e te tiʻaturiraʻa i te Mesia. E te upoʻo parau mātāmua ïa, faʻahauhia i muri aʻe i te mau ʻohipa ʻino atoʻa. Mai te tātarahia ra e tō tātou nei taeaʻe, ʻua haere roa mai Ietu, e ʻua pohe nō te mau taʻata atoʻa e vai nei i teie paraneta, ʻoia hoʻi teie paraneta e parauhia te fenua, nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata tātaʻitahi atoʻa. Terā rā, ʻo te tiʻaturi iāna ra, roaʻa ïa te ora mure ʻore. ʻUa tuatāpapa atoʻa mai nei tātou, ʻoutou hoʻi i tāmau maitaʻi i te faʻaroʻo, e tē parau ra tō tātou taeaʻe ʻia tātumuhia i niʻa iho ia Ietu, ʻia mau maitaʻi tō tātou faʻaroʻo i niʻa iho ia Ietu, ʻoia hoʻi ʻia niu tātou i tō tātou faʻaroʻo i niʻa i taua papa ʻāueue ʻore ra, ʻoia hoʻi ʻo Ietu Mesia. E te ʻōpuaraʻa mure ʻore a te Atua ra, ʻia nehenehe tātou ʻo tē faʻaorahia mai, mai roto mai i te mau ʻohipa ʻino atoʻa, ʻia faʻaʻite i te parau mau. ʻEiaha te parau hape, te parau mau rā. E taua parau mau ra, ʻo Ietu Mesia ïa, ʻo ʻoia te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. E te parau aro a te Atua i faʻaʻitehia ra, ʻo Iehova, ʻo Ietu Mesia, taua parau aro ra, Ietu Mesia, tā tātou e au ʻia faʻaʻite, e te mana o te ʻevaneria, e taua mana ra mai te faʻahiti Iehova ra, e au ʻia faʻaʻitehia taua mana o te ʻevaneria ra, ʻia faʻaʻitehia i te mau taʻata atoʻa e vai nei i roto i teie nei ao. I te mau nūnaʻa atoʻa, i te mau reo atoʻa, i te mau fenua atoʻa, e au ʻia faʻaʻitehia te reira. Nā roto i te mau rāveʻa atoʻa i te tau, e rave rahi mau rāveʻa. Nehenehe nā ʻō nei nā Pōrīnetia, faʻatae atu te parau a te Atua i terā mau motu, mau fenua i rāpae au ai ia tātou, Farāni ānei, Marite ānei, te fenua Tinitō ānei, ʻia tae ana i ʻō. E nehenehe mau rāveʻa te reira, nehenehe faʻatae atu i te parau a te Atua i taua mau vāhi ra. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e ʻia tauturu mai ia tātou i roto i te roaraʻa o teie nei hepetoma. Tē tiʻaturi nei mātou ē, i roto i te tumu parau, i te mau ʻōparau e hōroʻahia atu i mua ia ʻoutou, ʻo tā te Atua i tuʻu mai, ʻia nehenehe ʻia vauvauhia atu i mua ia ʻoutou, e tē tiʻaturi atu nei mātou ē, nā roto i te mana o te Vārua ra, ʻua māramarama ʻoutou, e hiaʻai rahi tō ʻoutou, ʻia tuatāpapa hau atu ā i te reira mau parau atoʻa. Nā te Vārua o te Atua e tauturu mai ia tātou i te tuatāpapa hau atu ra, mā te heheuraʻa i roto i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa i te Pīpīria. Tē parau ra te heheu hōhonu ra ʻoe, te heheu pinepine ra ʻoe. E riro maitaʻi roa e te heheuraʻa. Nō te mea ʻia heheu ana ʻoe, tē niu ra ʻoe, tē haʻamau ra ʻoe i te niu i niʻa iho i taua papa ra, ʻoia hoʻi ia Ietu Mesia. Hōroʻa nei vau i te parau hopeʻa i tō tātou nei taeaʻe Sam, terā rā, te poroʻi tā e hōroʻa atu nei ia tātou, faʻaitoito ana, e nā te Atua hoʻi e tauturu mai ia tātou. Te manaʻo hopeʻa, tei roto i tō tātou taeaʻe Sam, e nāna e faʻaoti mai i tō tātou nei pure. Māuruuru maitaʻi. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto i te toeʻa o teie mahana, te toeʻa o teie hepetoma. Māuruuru maitaʻi. ʻIa mau, māuruuru tuahine Adeline, e tōʻu manaʻo hopeʻa, terā i roto i te Tōrīnetia 1, pene 1, te ʻīrava 18. Tōrīnetia 1, pene 1, ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra, ʻo te parau hoʻi i te tātauro nei, e parau maʻamaʻa ïa i te feiā e pohe. ʻĀreʻa ia tātou ʻia faʻaorahia nei, ʻo te mana ïa o te Atua. Mea huru hōhonu te manaʻo tō Paulo. Te parau hoʻi i te tātauro nei, ʻoia e parau nei te parau nō te tātauro, ʻo Ietu ïa i faʻatātaurohia. E te piti o te manaʻo nā ʻō ra, e te tuhaʻa nā ʻō ra, e parau maʻamaʻa ïa i te feiā e pohe. Mea hōhonu terā manaʻo tō Paulo. ʻOia i roto i te manaʻo tahi nā ʻō ra, te feiā e haʻamaʻamaʻa i te parau nō te tātauro, nō te pohe. E muri mai nā ʻō ra, ʻāreʻa ia tātou i faʻaorahia nei, ʻo te mana ïa o te Atua. Te mana ïa tā te ʻevanelia e faʻaʻohipa ra, ʻia faʻaʻitehia te parau nō Ietu mai tei faʻatātaurohia. Nō te mea ʻua pohe Ietu, parau mau, teie nei, e nō reira i roto i te mau ʻīrava 23, nā ʻō ra ē, ʻua riro paʻi te parau o te pohe nō Ietu, e faʻaturoriraʻa i te mau ʻāti Iuta. Peʻapeʻa roa rātou i te reira parau. ʻĀreʻa te mau Heleni, nā ʻō ra ē, ʻua riro ïa mea maʻamaʻa. ʻĀreʻa rā roto i te Paulo, tā Paulo, te feiā e haʻamaʻamaʻa i te parau nō te tātauro, e pohe. ʻĀreʻa rā te feiā e faʻaorahia, te mana ïa o te Atua. Nō reira, te mana ïa tā te ʻevanelia hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou i teie mahana nei, ʻia ineine ʻo tātou nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E te tahi atoʻa manaʻo hopeʻa, tuahine Adeline, tē tupu rahi nei te mau parau tohu atoʻa tā te Pīpīria e faʻahiti mai, ʻei faʻaararaʻa ia tātou, ʻua fātata roa Ietu i te hoʻi mai. ʻAita reʻa taime e hoʻi mai Ietu, e mea pāpū te reira. Nō te mea tē parau ra te Pīpīria. Nō reira, te tahi manaʻo hopeʻa, tuahine Adeline, te mana o te ʻevanelia, ʻia faʻaʻohipa, e ʻia fāriʻi tātou i roto i tō tātou ʻāʻau. E nā te Atua rā e tauturu ia tātou i te arataʻiraʻa terā mahana e terā mahana. ʻĀmene. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamāuruuru ā mātou ia ʻoe, nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha fāito ʻore, tae roa i te hōroʻa mai tā ʻoe Tamaiti fānau tahi. ʻA tau, ʻa uʻi, ʻa uʻi i maʻiri. E aha tō mātou manaʻo, e aha tō mātou feruriraʻa i niʻa i te parau nō te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro. Te mana ra o te ʻevanelia, ʻo tē faʻaʻite mai ia mātou, ʻo Ietu i pohe i niʻa i te tātauro. Tei tuʻuhia i roto i te mēnema, ʻo tei tiʻa faʻahou mai. E ʻore ʻoia e pohe, e vai ra ʻoia ē a muri noa atu. ʻUa hoʻi ʻoia i niʻa i te raʻi, e tē fātata nei tōna hoʻiraʻa mai. Māuruuru te Atua, nō te mea i roto i tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa moʻa, mau parau tohu atoʻa o te Pīpīria, tē ʻite ra mātou i te mau tāpaʻo rau atoʻa, terā mahana e terā mahana, i te ʻoiʻoiraʻa i te tupu i teie mahana nei, e faʻahaʻamanaʻo, e faʻaʻite ia mātou, ʻua fātata roa Ietu i te hoʻi mai. Nō reira, tauturu ia mātou ʻia nehenehe ʻia faʻaʻitehia teie parau a te Atua. ʻIa ʻite te mau taʻata atoʻa, mai tā Paulo e faʻahiti ra. ʻIa ineine atoʻa rātou, nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei. E haʻamaitaʻi atoʻa mai teie nei mau taime haʻapurororaʻa. E pure atoʻa ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene.